Tiga puluh menit kita di sini tanpa suara, dan aku resah harus menunggu lama. Tu aleh. Aleh. Kata darimu. Kata darimu. Lah, Dok. Minta dah. Tak lagu stek lah lu, ah. Lah, Dok. Hah? Lah, boleh nak minta lah. Ma rang tawuran ni ko? Hah? Tawuran, tawuran ni, ma rang tawuran ini? Den ndak ka sato tawuran, Dok. Hah? Ka manga ang tu, tawuran-tawuran tu? Indak, beko kok ado urang tawuran di sinan, wak bisa mailak. Ndak sinan lah wak lalu do. Tu, ha. Ini buat satu, ha. Wak kan lah tamek ini, nak. Ya. Ni kama ini gila. Kama ka diaran sudah tamek ko, kama ka diaran leh? Sudah ko? Den pulang leh. Ndak tahu leh, ndak suko. Indak. Ma. Makasuiknyo pendidikan. Oh, pendidikan. Ka dilanjut, ka ditaruih, atau ka dibarantian leh? Den taruih, Dok. Hah? Den taruih. Den kan tahu hobi den, nang. Iya. Musik kan? Iya. Rencana kuliah di ekonomi manajemen. Tu apo hubungannyo musik? Kan ado apo dah, ekonomi manajemen musik kan? Oh. Yang berhubungan jo musik. Lai ado tu? Entah. Pak. Lah, duo dah. Tu ndak jaleh jurusan namonyo tu. Kok musik tu musik, kok ekonomi manajemen tu ekonomi manajemen. Den taragak lah itu yang. Ang ma nyambuang tu? Hah? Ang ma nyambuang? Unsu. Den rencana kuliah di Unsu. Ngaki nak nyambuang dah. Ini banyak cewek, eh. Cewek se nang kaja kuliah. Sinan ado inceran den. Empat orang. Sia-sia sajo dah? Peri, Anto. Ha. Ndak laki-laki namo tu dah? Hah? Ndak namo laki-laki dah? Tu mo pendek kan, ah. Peri Putriana. Oh. Ha. Anto Risa. Ha. Namo-namo pendek e, panggilan Anto jo Peri. Tak kuliah saya pakai kawan ang, eh. Ya. Kalau ka kuliah tu, awak mah ndak cewek nak kaja-kaja sinan. Tapi pendidikan awak gitu, ah. Iyo, pendidikan iyo, eh, cewek iyo, eh. Cewek tu gunonyo beko untuak, tibo dah. Semangat. Iyo, panyamangek awak untuak kuliah. Den sinan daftar ang, Dok? Hah? Den sinan lah daftar. Jan sinan lah, leh. Samo lah wak, lah. Ndak, jan sinan lah, leh. Ndak, den sayo sinan lah yang, Dok, dah. Hah? Lah padek, lah bulek hati den nah. Den apo lah. Samo se lah wak nak? Samo. Samo se lah awak di Unsu tu lah. Iyo, pi jan rabuik-rabuik Peri. Jan rabuik-rabuik Anto. Lah, indak, indak. Ah, situ. Aia minum, kopi. Wah, apo yang minum? Apo yang minum ndak ado nak? Den masan kopi. Sakanyak iku san. Pi teh lah pasan tadi. Den kopi den mintak tadi. Oh, mantang-mantang banyak utang kami ni siko tu ndak babuian san aia leh. Iko nan kopi putiah ni urang ko. Hah? Apo pasan tadi? Teh. Ha, teh putiah. Kopi. Kopi putiah. Oh. Ti mako jan nak bantuak tumpurang dalam katak awak. Kalua awak sasekali. Iyo, ah. So, apo dah, so aia putiah so. Lah lulus sekolah, mah. Lah coret baju mah. Alah, ikan iko lah. Ang Godok ko nyo ka manyambuang kuliah, cek e kan? Ha, tu. Ha, di Unsu, ceknyo. Dek gara-gara cewek, san. Ha. Ini gara-gara cewek se kuliah di sinan. Rio, ah? Awak rencana kan musik, Mak. Pek kan awak ambiak jurusan ekonomi musik gitu. Dadu kan. Jadi nak kuliah aja kalian, Kak? Iya. Rencana awak iyo, Mak. Rencana iyo. Ambo tunjuakan jalan ajo leh. Nah. Pado mau huru hara bantuak koncek mati lampu, IAIN Batusangka tu kuliah. Rokok ado sinan lah kami kuliah. Ya. Di situ jurusan cukuik. Akreditasi A untuk Sumatera Barat, situ paling banyak. Ko ambo tamat pesantren. Iya, iya. Itu? Ambo tamat pondok pesantren di Al Makmur Studio juga. Iya, iya. Ha. Itu ambo tahu betul. Iya, iya. Ha. Jadi kuliahlah di situ. IAIN Batusangka. Ha. Nan pertamo sakali kampus utamo nan di Limo Kaum. Hah? Kini lah ado pengembang kampus ni. Lah ado kampus duo. Megah, mewah, rancak, sajuak dicaliak. Tu alun awak masuak ka dalam tu. A jurusan nan katuju ado situ. Tarutamo sakali, IAIN Batusangka ko mambantuak kapribadian awak, khususnyo untuak ugamo. Tanamkan diri ka ugamo. Salah satu jurusan itu adalah PMI. Kalian tahu PMI? Pengembangan Musik Indonesia. Indak pengembangan musik. Palang Merah Indonesia, ang sok-sok tahu ang. Oh, Palang Merah. Indak itu, urun deh. Cirungguk Parangik, ya. Pengembangan Masyarakat Islam. Itu salah satu. Nak badunia, nak baakhirat, cukuik di situ. Tantu di awak kamari lai gitu. Tu rancak jurusan awak dah. Betul? Yo, a nan katuju. Musik. Iyo, kok musik, kok puisi, kok teater, kan ado UKM. UKM. UKM lah. Usaha, Bawa jalur UKM lah. Usaha kemasyarakatan. Ya Allah, ya Rabbi. UKM tu unit kegiatan mahasiswa. Itu cukuik situ lah. Jadi, secara global, IAIN Batusangka. Ya, ya, ya. Itu ndak diragukan. Iya, iya. Cuman kini masalahnya, Yo, mandaftar di situ ndak ado masalah tu. Mandaftar di situ, bawo badan awak situ, tando awak lah lulus sekolah. Awak sekolah SMA kini ko. Iya, iya. Ha, dibawo badan awak tu ka kampus tu. Iya, iya. Ha, mandaftar awak ka situ. Ambo jo rektor ini. Aku. Aku, ah. Dakek. Oh. Pas nah. Tolong kami sakali, bah. Bisa, Mak? Eh, makonyo bakecek danga lah urang gaek buwok ni. Pado kalian ndak tantu-tantu arah butek ko. Ndak jaleh. Nah, iko ko jo rektor. Iya. Kawan dulu tu, bah. Ndak ka banyak kecek bagi. Ndak ka banyak kecek. Di lab bisa, Mak, tolong untuk Masa tarimo. Untuk ah, nemu, untuk ah. Tarimo wak sinan. Ah, yo. Ambo bisa, ndak ka wak banyak kecek. Bisa. Dah, kalau lah iko tu ah, ndak ka mangecek-ngecek. Siko ada. Hah? Siko ah? Ko? Ya. Ko ndak hotel kah? Hotel baa lai ko. Iko kampus ko mah. Kampus IAIN mah. Sagadang ko? Iyo. USO se ndak sampai gadang ko. Cuma nak tah. Tanyo alam lah. Ko, Dok, ah. Ha? Formulir pendaftaran ni. Ko ah. Iyo. Online se, Dok? Ha? Online daftar eh. Online lah. Online. Lewat online daftar eh. Fasilitas agak banyak ha. Ha, banyak fasilitas ha. Bisa beasiswa ke? Ado tigo jalur ha, pendaftaran. Jalur asa? Prestasi je ah. Ha. UMPTKIN ko ciek ah. Ha, tu? SPMB ciek. Ado prestasi ko lah, Dok, ah. Ha? Ado hebat main gitar. Itu di prestasi lah masuak. Tapi main gitar pi kan kasan taruih. Yo kan dari bisa main. Ang nak tu pandai deh. Ni jalur prestasi lah. Prestasi ah. Gitar lah. Ang ndak pandai main gitar deh. Kan belajar je dah. Bisa belajar dah. Daftar sajo lah lu. Nak, pilih dulu, Mak. Pilih iko. Yo, pilih iko. Mak. Mak. Assalamualaikum. Kum. Mak. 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 Sia tu? Ha, tibo kalian, Mak? Yo. Yo. Baa, ndak lamak kuliah tu? Ah, ka lamak deh. Ndak lulus dah. Ndak lulus baa lo? Ndak tarimo deh. Tarimo. Ya. Mak lai. Ko rektor. Ah. Mah, tatamu ibu rektor tu gini lah. Apalah? Baru sampai ndak lulus kalian gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mak Ipin. Ha, silakan masuk, masuk. Ya, silakan. Duduk. Allah. Belum, sana. Oke. Baa kampus awak kini ko, Pak? Banyak perubahan, Pak, ya? Alhamdulillah, Mak Ipin. Iyolah, lamo ndak sarobok, Pak, ya? Ya, alhamdulillah. Sajak tahun 63, kini lah 2021, ya. Iya. Lah hampir lebih 40 tahun, eh? Iya, lebih 40 tahun. Ya. Dulu kan masih STAIS. Oh, STAIN, STAIN. Ah, sudah STAIN, iya, oke. STAIN. Kira-kira perubahan-perubahan kampus awak kini ko. Soalnya lah lamo ndak kamari, ya. Yang pertamo, tentu ambo ucapkan selamat datang dulu di IAIN Batusangka. Kemudian, selamo manjadi IAIN, awak lah punyo ampek fakultas, kemudian ciek pascasarjana. Pascasarjana. Iya, iya. Fakultas nan ampek ko, ado namonyo Fakultas Tarbiyah dan Ilmu Keguruan. Itu tampek manjadi guru. Iya, gitu. Iya. Kemudian Fakultas Syariah. Itu Fakultas Hukum di situ, kemudian Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam, kemudian Fakultas Ushuluddin, Adab dan Dakwah. Berarti berbasis Islam seluruhnya, Pak Rektor, ya? Iya. Itu sementara perkembangan kini, kemudian yang terakhir, alhamdulillah, sejak bulan September tahun 2020 patang, iya, awak lah mempresentasikan pulo proposal untuk beralih bentuk yang lebih gadang lo lai. Manjadi UIN. Itulah sementaro dulu, Mak Ipin, perkembangan IAIN Batusangka kito. Iyalah. Dan mudah-mudahan tentu iko bisa manjadi informasi bagi masyarakat kito sadonyo. Iya. Dan sehinggonyo mulai mencintai IAIN Batusangka lah. Ya, tamasuak ambo ko batik ko. Ah, iya. Iya, anak-anak ambo, ambo iriang kamari. Cuman kini ko yang menjadi pertanyaan dek ambo, anak ambo nomor duo ko ah, Pak Rektor, ah. Iya, iya. Ah, iya. Ndak, nan awak kan iyo lah lamo bakawan. Iya, awak lah lamo bakawan, ya. Jadi, kok administrasi sagalo macam lai dicukuikan untuk mendaftar eh. Baa dek sampai ndak diterimo anak ambo ko di siko, Pak Rektor? Itu yang jadi pertanyaan dek ambo, Pak Rektor. Baa ambo ka manarimo anak Mak Ipin ko, nan Rio samo Godok ko ternyata ndak lulus SMA. Ndak lulus kalian, ah? Ndak. Tapi lah, ndak bisa langsung kuliah siko tu kalau ndak lulus? Pi lah iko jo rektor. Ya, pilih kawan. Ya. Ndak tolok-tolok dek iko jo rektor. Kalian ndak lulus SMA. Baa ka iko jo rektor? Ndak bisa ambo manolong doh. Iyolah. Sumporong barangik kalian. Nan awak bisa mailak, ndak sinan lah awak lalu dia. Tu, ha. Dia buat langkah satu, ha. Langkah satu. Ni mak sudah tamat ko. Ah, lah. Itu kan. Nah, dia sampai tu deh. Dia kan tahu hobi dia tentang musik kan? Ya. Rencana kuliah di ekonomi manajemen. Hah? Ekonomi manajemen. Tahu banyak musik. Ya kan ado ekonomi manajemen jurusan musik eh. Ekonomi manajemen musik. Lado tu. Lado. Kamu ni bodoh. Cewek, senang saja kuliah. Sinan ado internet. Pek urang. Peri Rani, oh, antu. Tu nak laki-laki dia. Jadi antu. Iya. Jadi kuliah lah di situ. Iya, iya, Imam Boy. Iya, iya, tu sangka eh. Iya, tu sangka tu. Palang Merah Indonesia, ang sok-sok tahu. Oh, Bang. Palang Merah. Indak itu, urun deh. Cirunggu Parangi. Pengembangan Masyarakat. Masyarakat Islam. Oke, lagi. Dari pengembangan. Hah? Ndak lulus kalian, dah? Ndak. Ndak lulus, ndak bisa terimo di kampus tu. Iko je. Iya. Iko jo rektor, kalian ndak lulus SMA. Ndak tolok-tolok dek iko jo rektor. Itu lah, itu, itu. Sorry, Mak, sorry, Mak. Nah, oke.